Yá'át'ééh, shí éí Terry Teller yinishyé. Índa ła' Daybreak Warrior dashijiní. Dóó YouTube deiłnínígíí éí bii'dóó ndaalkidígíí ła' akǫ́ǫ́ ánísh'į́. T'áá Diné nishłį́ dóó Diné bizaad bee yáshti'. Ániid ndaakaiígíí doo ayóo Diné bizaad bił béédahózin da. Doo bee yádeiilti'góó nihizaad baa hodiyoo'nah. Naalkidígíí YouTube-gi ch'ínísh'įįhgo nihizaad t'áá haa níłtsogo da bíká adeeshwoł, bóhoo'aah doo biniyé. Nihizaad éí t'áá íiyisí baa hasti' dóó nihizaad bee nihéého'dílzin. Doo baa hodiyoo'nah da nisin. Béésh nitsékeesí bee nihizaad yisdá dadiilyéełgo át'é. Béésh nitsékeesí ayóo diné chodayooł'į́. Díí bee Diné bizaad íhwiideesh'ááł jinízingo t'áá háiida bá ahóót'i'. Béésh nitsékeesí t'áá ałtsogóó hólǫ́. Áádóó Diné bizaad bee ak'e'eshchį́įgo yá'át'ééh ndi honááł naalkidgo áádóó jidiizts'ą́ą́'go aghá yá'át'ééh. Diné bizaad dideests'į́į́ł éí doodago íhwiideesh'ááł nínízingo naalkidígíí ádaashłaaígíí ła' dínííł'įįł. Nizaad doo ayóo bee yádaati' da silį́į'go dóó nizaad doodzih nínízingo díí naalkidígíí ła' dínííł'įįł. Haada ádzaa lá da, hait'áo da níká adoolwoł. Ahéhee', hágoónee'.